Ŋut bi dhil tuɔɔk wanɛ mɛ. Tɛkɛ seven key events ti cä go̱rɛ bä kɛ nyuɔth yɛ kä banɛ kɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn nɛnɛ tɛ one, two, three, four, five, six, seven. Tɛkɛ bärɔw ti ba rɔɔdiɛn la̱t ti la cɔalkɛ end times event. Ti ba rɔɔdiɛn la̱t kɛ zaman guut ɛ ɣɔaa. Ala timeline nɛmɛ kɛɛliw mi ci wä guiyɛ. A jɛn tuk ɣɔaa, a wänɛ wä guut ɣɔaa tin diaal in ci Kuoth kɛ la̱t, tin ca rɔɔdiɛn la̱t kɛ tin bi Kuoth kɛ la̱t. So cakɛ la̱t thi̱n. Ɛŋu göörä jɛ bä timeline ba cover kɛɛliw, ɛ ɣöö guut kä duɔ̱ɔ̱r /cia liŋi mi /keni tukdɛ, /keni ɛ kɔn ŋa̱c. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ wä guut di la ŋäc yɛ ni mi ŋäc tukdɛ. Kä ɣöö nɔ dee ci go̱o̱r dee rɔ pal piny a gɔaa. Ram mi wee liŋ a coverage ɛmɛ kɛɛliw. Bɛ timeline event diaal tin ca lat kä Bible. Tɛm ni wä tuk cɛ wa wä ni Nyuth Jɔn ti la nyin guut ɛ ɣɔaa diaal. Bɛ luɔtdiɛn ŋa̱c kɛn diaal. Number two, bɛ bok Nyuth Jɔn, bɛ cover kɛɛliw. Ɛn walɛ ɛn bok Nyuth Jɔn thuk kɔn ɛ kɛɛliw. Wurun kɛnɛ episode ni diaal kɔkiɛn. Bi kɔn kulɛ wä nhiam, ŋi̱i̱c kɔnɛ, bäth kɛnɛ bäth, ciök kɛnɛ ciök, bɛ kulɛ wä mi ciöp lɔcdan banɛ kulɛ wä liny. Duundɛ nhɔakä jɛ diɛn ɛ key event tin di̱t tin ba rɔɔdiɛn la̱t, dee go̱o̱r dee nyuɔ̱th kɔn kɛ nhiam. Kä gua̱th ti diaal ti, kuec kɛn ɛ ti ŋuan, rɛwdɛ ba guɛ̈ɛ̈l na thi̱n, tɛkɛ ram mi ŋäcni diɔ̱k, kɛ ram mi ŋäcni rɛw, kɛ ram mi ŋäcni dhieec, kɛ ram mi ŋäc kɛ kɛn diaal, kɛ ram mi kui̱c ɣöö bä ba rɔɔdiɛn guɔ̱ɔ̱r kä di. Ɛ miniɛn bi ben kɛ nhiam ɔ, kä ba guɔ̱ɔ̱r miniɛn. Kɛ ram mi kui̱c ɣöö kɛ dhaman mɛn tämɛ te na kä dhamandiɛn kä ti diaal in tin cä liŋ rɛy ruac Kuɔth ba rɔɔdiɛn la̱t kɛ dhaman guut ɛ ɣɔaa. Ɛn tämɛ mi ruac kɔnä, kiɛ mi liŋ i̱ message mɛ, dɔ̱ŋ di ɛ liŋ kɛ thaa 5 kɛ run waŋ, dɔ̱ŋ di ɛ liŋ kɛ thaa 5 kɛ thiaŋ, di ɛ liŋ kɛ thaa 8, di ɛ liŋ kɛ thaa 7. So kä wec ɛ liŋ yɛ thi̱n bä. Ɛn thaak ɛn te ji̱ ci ɛn thaak ɛn te ŋä. Thaak röl buny, ciɛ jɛn thaak America, ciɛ jɛn thaak South Sudan, kä ciɛ jɛn thaak East Africa, kä ciɛ jɛn thaak West Africa. Mi lo̱n ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ thaak ni ti gööl. Kä la kun amɛ ta̱a̱ lɔ̱ŋ ɣöö i̱ ɛ thaak di̱n tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ɣöö min go̱rɛ bi ca̱r la thi̱n lɔ̱ŋ. Thaak ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti guɛ̈ɛ̈l kɛ kä cik dämɛ mat. Tämɛ kɛ dhaman ruac kɔn ɛ 2026 kä calendar duŋ Gregorian. Mi ci wä guic ɛ kä gat Israel tämɛ, tekɛ 5800 mi te wi̱c. Kä röl buny, so tekɛ 2000 mi tekɛ wäl te wi̱c. Mi lo guacɛ. So ciɛ 2026 wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö nɔ, time ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ jɛn di ca̱r di ɛ la thi̱n. Thiec in di̱t di thiec rɔ ɣöö kä Kuoth ɛ dee ɛ thaat di. Kuoth ɛ dee ɛ guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ thaat di. Kɔn Kuoth mi tok ɛ tuk ɛ duɔ̱ɔ̱rä, ŋäcni ɛ cɛ guut ɛ cɛ la. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ciɛ nɛn cɛ tok, te guut ɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö nɔ, banɛ timeline bɛ kɔn nyuɔ̱th thaak Kuɔth, mɛ ka̱a̱th diaal in lät Kuoth kɛ kɛ, mɛ tin diaal in bi Kuoth kɛ lät kɛ ni̱n diaal in te nhiam. Ɛ kɛn ca cover kä kɛɛr ɛmɛ kɛɛliw.